Tangan. Ndangga. Terus, Umi, terus, terus. Ndangga terus, terus, Umi. Baca, Bu. Bade wali kota doho ka. Terus, Umi Tua, e Umi Tua, terus. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Umi, ta dara, Umi, Umi, ta dara wali, Umi, ta dara. Mai ta ake, Umi Tua. Umi Tua, tio ta dara. Ih, tio ta dara ke, tio ke. Tio ke, tio ke. Tio ke, iya. Mai, Umi Tua, tio ta ake, Umi Tua. Ta dara, ta dara ke mata, iya, ta dara. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Amin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Ihdinas siratal mustaqim. Amin. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ya, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Iyo, Ruma e, tamba ku tenggo me ku umu. Tenggo ku nemba ita ro, tenggo kai ibadah. Ibadah di Ruma, di ra kai Ruma, salah kai ita Ruma. Amin. Amin. Kau baca doa dulu, Umi Tua. Kau doa, Umi Tua. Doa ita. Doa, doa ita. Tiring. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alah, tak. Kita ilu. Kita ilu, guys. Elo sorin panas. Tahu tak? Woi, woi. Ibu, lu usah minta ilu. Minta ilmu.